سلام گلیں چاروکاں، امید کنیں شما وش بے۔ ما ہمیش بچے روگیں کسانیں پکنکے ءَ، من ءُ منی شیر حمود جانی۔ ما ہمیشی اتکیں نور رندا، نورا زوریں و پدا شلر دیم پہ مدام۔ اے واجہ نور لیٹ ایں وا، 4 بجہ گوشتا تیار بو، ما کائیں۔ البلوشی۔ ٹیما بچے چچکیں۔ ہاں، تو واب کپتگے؟ خیال برابر ایں، طبیعت وشیں۔ تو نے چیز چچکا بیا۔ گوشتا 4، 4 بجہ تک گوشتہ ما کائیں۔ گوشتا یار، میسج کا 4 بجہ منا۔ ابے، ما میسج کی پانچ چا پانچ دکا۔ شری بات۔ ما ہمیش چٹتیں کہ دیم پہ دبئی ءَ، ما رویں کنگا زوریں نو، پدا انشاءاللہ رویں دیم پہ مدام ءَ، ما ویسے لیٹ ایں نو۔ باریں مدام ءِ راہ چون ا۔ مدام ءِ راہ پرشتگ، بل دگہ سے دبئی سیڈا چے رویں، حویر چے۔ بچ دگہ۔ اور شنو اوشتیں سگنل۔ واجہ کار لیٹ بوتا میں کرا۔ آواز لیٹ نہ بوتا، مستن چل 5 منٹ لیٹ۔ مستن وابا پاد کنے اور وابا پادے نہ کتا۔ ہمیش انشاءاللہ روگا بیس کلومیٹر ہمارا تو دوری سے وابا پاد کنے۔ حمود۔ حمود، حمود، ٹاٹا کا۔ واجہ وہ ورنگے تحفہ ہے جوسا۔ منا داتے کہ زاناں ہوں، چین ایں کہ برتقال ایں کہ برتقال ایں۔ شیور، زاناں زاناں۔ ما ہمیں دوستیانا ورا۔ گلاب جمعہ چی یاد اتک، کمکی ویڈیو دیما انگو کا۔ حفیظ مجروح صاحب، تئی پیربند ما گوش داشت۔ گلاب جمعہ، اوف۔ لکھ ستا قرض جان تو۔ لکھ ستا، انچو کہ تو عمرہ لکھ ستا قرض تا۔ دائم ہمے وڑا تئی پیربند۔ سلام تئی پیربند ءَ۔ دل ءِ آواز تئی حق میں دلا۔ تو منی نام ءَ مگر، تو منا گوشت نہ باما، بی ترا یک ساعتی۔ ہاں، شما انگہ نشتگے؟ چی کجا؟ سلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گوشت کجا؟ جوڑے، گوشت کاری۔ ولی نور، تو جوڑے۔ پارٹی بچارے، من گوشت سیاہیں۔ ولی جوڑے۔ سیاہیں، سیاہ نہیں۔ سیاہ نہیں بھائی۔ فلٹر کتا، اچیا۔ ہمے سینٹا پیر من جائیں۔ خدا سیٹی۔ ہمے کس جتا۔ یہ آترو کے اوپر۔ اوچا نہیں۔ سینٹا پیر من جائیں، لیکن ڈیجے نہ دیں جو۔ ما ہمیش اتکیں کنگ ءِ کرا، کنگ زو۔ تو بسم تروزات کے۔ ما ہمیش انشاءاللہ روگیں نو کجا دیم پہ؟ ما دیم پہ مولا بلال ءِ جاگہ روگا، انشاءاللہ دیم ءِ ویلوگ ءَ چاران بے الم۔ اور مہم دیلا الم سبسکرائب ءُ لائک، فالو بکنے۔ سبسکرائب بکنے، لائک بکنے۔ ہاں۔ اور چیک سنتی فالو بکنے، لائک بکنے، دگہ چے نا، اگر شیئر بھی بکنے۔ شیئر بکنے، گھنٹی بٹن بجنے کو۔ گھنٹی بٹن بجنے۔ گھنٹی، پرویز کاشاپ بھی ہم تو حمود نو موجود ایں۔ مار پلترا چوس کدا۔ چاروکاں، ما ہمیش رستیں مدام ءَ۔ پارٹی۔ ہاں، جگہ من نہ اتر۔ برون سامان مامان زور۔ سامان نے۔ ہم شما زورگا انشاءاللہ، مرغ ایں، سبزی ایں، پاسے ماشاءاللہ دوست مکس محمد کرنا بیا۔ چاہیے۔ محمد، اک نزدیک تر بابا۔ محمد بیا۔ اللہ۔ من نزدیک تر ابو، دورتر مبو۔ اب روگ بنتا۔ مارا ہو گئے سیری سبزی زوریں، دو دانہ ٹماٹر۔ روگ چلو بنتے۔ وقت۔ میں بیگنے کا سبزی کا دکھا چلی۔ بیگنے کو سبزی۔ سیری حمود۔ سیری، ٹاٹا کا، لالا جی نا؟ سیری، لالا جی ٹاٹا۔ سیری بٹا، دو دانہ ٹماٹر، دو دانہ پیمازا۔ یا سیرکی، دو بس، دانہ مرچ، بس۔ من نہ، ہمیش زرت سبزی، ما ہمیش زرتا۔ سیری بس بی؟ سیری، سیری مار بس بی، کم سیری، سیری نہیں، بس سیری۔ ہاں۔ وہ اے نہیں ہو، چار دانہ۔ چار دانہ۔ چار رکھو۔ پر وہ مرچی بزور، سجہ بزور، پیال نہ پدا کس نہیں تھے دا۔ او ہمیش پارسل کا۔ گوجہ ہم بکے اتکا۔ اچھا والا کروا، سخت والا۔ ما رویں چاریں بلال بری کجائیں؟ کروس وانگا زندگیں، کروس نہ کشتا وا۔ شنو کروس ءَ کشی؟ کروس او کشتی تا، لیکن نہ کروس نہ کشی۔ ما گڑا شکایت کہ ما خروس ءِ واسطہ کا، لازم خروس میمری مرچی۔ خروس ءَ بگرا۔ خروس ءَ اے بگرا۔ کم روزگار شو، کچیا شو؟ میں روزگار ہوجا، سنگتا مار داشت، سنگتا مار داشت، ہاں، باز بھائی۔ بے گمانی مار داشت، ما سرپد نہ بوتاں۔ والا خیر بو، بس سر وات۔ مارا چاپ لگ گئے۔ چو بلے مردم نہ، خبر تو سر۔ تو خروس ءَ بگرے۔ میں وجہ مولا کلولویں۔ خروس ءَ؟ ہاں۔ اے خروس ءَ دوست تو مجرے ڈال کے آ۔ ہاں، تو وہ کو ایک دادا۔ خروس ایک دادا، کچھ دارشتے ہوجا۔ دان ورگا یا ہو؟ وشیں واجہ باغ، وش۔ اے واجہ مئے نندجاہیں، بلاہیں تگی۔ ہاں۔ سامان بیار ادا۔ سامان میں جو ایشا، یہ پکنک کے سامان آؤ۔ یہ پکنک میں سامان آ۔ سامان، من لا مشین ہے، پلی ہم شی۔ پلی بنائے۔ پلی ہے، یہ دیو سسٹم کار آ۔ دیو پر جا کنے مور دیو پر کی۔ مور پیدا کا۔ ہاں، ہاں، اچھا، انشاءاللہ۔ ڈوکو چے بی؟ مئے ڈوکو ایں مرچی۔ ڈوکو، مرچی مئے انشاءاللہ ڈوکو پارٹی، مزید خوش بننے۔ انشاءاللہ۔ بیا با۔ گوستگیں سال ءِ امبار ءَ ما ٹریکٹر لوڈ کت ءُ رندی شی دوواں پیراں۔ تو ہما ئے، تئی انگئی، تئی گوں برگ نہ با۔ ہاں، تو چی کنگا ئے؟ اے ہوجا ڈوکو ایں، مور تیار بگن۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ چو کاٹ کنا۔ ہاں، اوکے۔ اے پدا رندا لوئی تھا ابھی۔ پدا تیار بی، گڑا بچارنے سارا۔ انشاءاللہ۔ گڑا دودھ تھا ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، تیار بوگیں نو۔ تیار بوگیں۔ اے نو ڈوکو پر بنا، یار، کتا مانا، اے چاریں ڈوکو چون با۔ چاریں ہرچی کنے ڈوکو، شما بلاہیں ترونی، بلاہیں ترونی شما شر کتا۔ ترون، ہاں، گورا ترون۔ ہاں، حمود صاحب۔ ترون، ترون تو بچار۔ کم بکن لالا جی ٹاٹا کا۔ ٹاٹا کا لالا۔ لالا جی ٹاٹا کا چکا۔ ما ودا ہمشی نشتگیں آمبوا جو بلال ءِ کنے، من بہا زرتا بھائی۔ ہم بہا زرتا مارتا۔ کلو ئے چچکا داتی؟ کلو دوازدہ دے لے۔ پکو۔ اور ساری۔ دگراں وارتگا۔ یہ سب منزل آسان۔ یار، دیکھو، ایک جگہ آمب نی بھائی، ملکا تک نی۔ بس۔ میری بھائی کس تو برے؟ دوز بیار گو۔ اے واجہ کار لوگ ءِ دپا واستہ چی تاتی جتا۔ پورا مار کے لیے تاتی جتا، تو بگند تو فوٹو کشیر چی۔ شو آس روکے، ہاں، ماشاءاللہ۔ پارے جے۔ یہ گیش بومبے ورگا، ملا۔ ملا بلا شار توارتا۔ آ ہم بسکوٹ تھا واجہ۔ آ ہم بے مزہ ونو پیداکے۔ ہاں، تو انگا گر دے۔ یہ گر دی پاجنا شاید نماز بھی۔ واہ، تو انو چی کنگا ئے بری؟ ڈوکو ہمشہ مسالہ وات کنگا۔ ہاں، ہاں۔ یار، انشاءاللہ۔ باقی پدا نو لوئی تھا، ابھی تو اس طرح سیرک مان بی۔ ادا پدا ما ادرک مان بی۔ باقی برابر بی انشاءاللہ۔ بڑا پدا چار رنگے۔ بولے دے یہ ڈوکو ہے، ہاں؟ یہ بولے دے ڈوکو واجہ۔ انہاں کاشاپے گی۔ کاشاپی کجی؟ کاشا پیداکے؟ مزید آؤ، مزید گیگ کاشاپ کے دیں گے۔ کاشاپ ہے بلے کاشاپ ہے مرگانے۔ یہ جا مر داو کو کاشاپ ہے، ہم سنگت دات گی۔ اچھا، دیکھ۔ یہ سخت ہوتا ہے۔ اچھا۔ تو برا ہم پہ سرچ ہوتی ہیں چی؟ برو، بیار، برو، بیار، بڈ سے بیار۔ تیار ہو گئے۔ واہ، دیکھ۔ تو جا۔ شیر کی نہیں پائے، کسان۔ ملک کام کو جا پتے دوزتا۔ بلے پرماوک تو بوتگ ئے۔ کسانے نا۔ اے کسان اش سرمچین۔ کسان۔ اے کسان اے۔ آ واجہ، چی ایں؟ اے واجہ روگن ایں، تیل ایں۔ ڈوکو ایں، ہاں؟ ڈوکو ایں، کم روگن ایں جنا۔ ہاں، باز ایں واجہ۔ اینا مگی کو۔ ہاں۔ مگی کو نوکی آسا بی انشاءاللہ۔ آسے منت وار۔ اے اشکرا کوئلہ ایں۔ اے تیار بوگا ماشاءاللہ۔ دست ءِ سر بگری؟ اشکرا؟ اے نشیا۔ ایشو دست سر گرتی کہ باز ایں، بسم اللہ۔ سنگت ڈوکو ایں، پھر بوگا ایں۔ واجہ ڈوکو ایں۔ اے ڈوکو ایں۔ کجے ڈوکو ایں؟ اے واجہ بولے دے۔ بولے دے ڈوکو ایں۔ بالکل بولے دے، اے نوکیں طریقہ اے جا باز سنگت ایں۔ کیسے اشکرے سا چیزیں بنا دے۔ اشاں دگہ ہچ نہ جتا۔ ہاں؟ مسالہ، مرچ، ہمے بس سیرک۔ مسالہ مکس، مرچ، سیرک، ہاں۔ ادرک، سب چیز مکس ایں۔ مکس ایں، ہاں۔ اے پوجا۔ اشکرانی سربرا دے۔ اشکرانی سربرا دے، دفعہ چلو یا زور۔ تپے بند۔ مزید۔ اے پھر۔ بس۔ اے دپ نو بس اسی۔ اے نو برابر اسی کرا ساری تو۔ بدے۔ کل سنگت ہے گا۔ اے نو برابر بل بی۔ اے نو وتی دمے سرا بل بی۔ ٹیم بے بچار۔ ٹیم بھی دے گی، 2 گھنٹہ دے گی ٹیم۔ 2 گھنٹہ لازم؟ 2 گھنٹہ، بعضی ہم چو اشکرا کار داری۔ بعض اشکر تیز 2 گھنٹے، نیم بدے، گھنٹہ 20 منٹ بدے۔ بلے اگر تو زیادہ اشکرے لوٹا کو 2 گھنٹے بدے۔ تو چون زانے بنتا نہ بنتا؟ بنتا زانا کو بنا، خدا یہ اشکرے بھائی ٹیم بے چارا۔ اے ترتیب مارا یاد ہے نا۔ وقت ایشی ترتیب مارا یاد ہے چو۔ بس تے چکا؟ برابر ہے۔ ہاں، شما چی کنگا ئے؟ ما آد ناشتہ بنانے کا ہوں۔ کیا؟ اچھا، اے پچگے گا؟ پچگے گا۔ ماشاءاللہ۔ باقلک۔ یہ باقلک بنائینگا ہے۔ ہاں، باقلک بنائینگا۔ یہ پاسولی ہے، سونا باقلک نہ گوشاؤ، ادا گوشاؤ پاسولی۔ بدانی چکار۔ یہ برگا ہے میں فیمس۔ یہ واجہ مئے مسجد شریف ہے، انشاءاللہ نورے نماز وانے۔ ہاں، روکیں۔ حمود۔ حمود۔ حمود را مگس کورگانک۔ چادرے پداتا وپتا۔ شمار چونے؟ پوچھ نہیں، پوچھ۔ چیرا؟ تو لوئی دست میں گھر میں اسی دست جاؤ۔ انا شو برگا یانگو چیا؟ گوات نہ لگائیں؟ گوات نہیں۔ ریٹ دانی پمیش۔ سلام آپ سارے۔ کوشش نہیں۔ بدر بڑا سلنڈر لاسا۔ بلوچی، بلوچ راس اچ نہ کھاؤ۔ ہاں، تو اشاں سربرا ایر کنے۔ بالی۔ سر است کے بری؟ مرگ، مرگ نیما رستگ ماشاءاللہ۔ او، ہاں۔ ہاں، اسی مرگ میں بچار پتہ لے اشکرا سرا، ہاں۔ ٹھیک چالو ہے۔ واجہ کل مردے کا کم و گھنٹے، نیم گھنٹہ بعد ماشاءاللہ۔ پدا بچارے رنگے۔ اچھا، زبردست کھٹوک۔ زبردست، زبردست بی۔ آڈو بلے کوئی؟ کم، آڈو کوئی کم۔ اشکری کم ہوتا، اشکری اشکر بدے۔ کم زیادہ نہ دے کہ سوچی گڑا۔ ہاو، لوتی کم سوا کم بنی۔ سرا، بلے وچی سرا بنی۔ زیادہ کہ دے گڑا سر سوچ بی وش نہ بی۔ یہ خالی ہما باپے سرا بے بنا۔ گڑا وش بی۔ ملا ماشما نروان نمازی ہے؟ ملا نماز؟ ملا نماز ٹائم۔ میرے نمازی وانے۔ نمازی وان، نماز بعد انگا مشورہ پر دے دیا، ڈوکوا اور پچھلا پیش دار انشاءاللہ۔ نماز ضروری ہے، نماز۔ نماز لازمی واجہ، ایسا کرے گاڑی ہے۔ مسجد پر تو ماشاءاللہ کشا ہیں۔ مسجد کشا ہیں، واجہ مردے باغ پکنک کو۔ ہاں، بلا پٹ کجا روگا ئے؟ ہاں، نشتے سے کھڑے۔ ہاں۔ ہاں، نوکی روز ما نماز۔ یہ واجہ بلال گاڑی ایں۔ سیلاب ءَ برت بلے آ۔ آپ پانی باغ دیکھتا، مسجد تے ویڈیو کے بنائے۔ جا کاشاپی اتکم اے۔ ہاں بھائی، کجی؟ تو جوڑے۔ دادے، ترے دے، سلامتی ہے، ماں تو بھی۔ بس جوڑا۔ کاجا بھی، کاجا بھی ہے، سب بغیر کاجا بھی ہے۔ ارے جوڑا۔ بلائے اس کا کیمرہ دے۔ مبارک۔ شکریہ۔ وہ تو بیا لاج مت کیمرہ دے، مت آ کو منے۔ اے اتکش میں استقبالی ہے۔ واہ، واہ، ماں سوپی نے۔ یہ بیمار ہے۔ ماں بیمار ہے، کم اتنا دار تک۔ پیٹ تو۔ یار، میں چھٹی کرتا، آفس والا کا آئے گی بھی تو ہے نا۔ آپ کے ماما دے۔ ہاں، بیا، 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 ماشاءاللہ، بیا۔ بیا، ماما، سلام دے۔ سلام، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ماما، سلام دے۔ جنت وارا، لائکانی، کمسانی، گھنٹیانی۔ 9 منٹ پورے بوتا کدی گئے؟ یارا بوتا۔ چارا بے، بے چارا پہ ویڈیو آن بی۔ آن بی۔ اتنے کے بعد نوکی شروع ہوا۔ ہاں۔ کاشاپی اتکا، اوہو۔ پگا پگا لے کرے؟ ارے جوڑے۔ ملا اس کا اتنا ماشاءاللہ۔ یار، میں دوا بھی۔ ہاں، یار، دوا دیوارہ بھی۔ دیوارہ نہ بوتا۔ ہاں۔ ہاں، بدا بیا۔ اچھا، پیجا۔ ہاں۔ یہ واجہ مئے مرغا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ دو چپ کشاں۔ دو چپ۔ دو چپ کودا، یہ تو بولو۔ تو مردم چچو ہے؟ مردم چار، 12۔ 12، دو، بھائی۔ دو۔ اوئے، ویڈیو مردم کر۔ مردم 12 مرگ، 12 مردم، دو مرگ۔ آؤ، نہیں بشے۔ دلے جو کے، اشکر آج ماشاءاللہ بنتا۔ کمسانی، لائکانی۔ سیب کنے کرتا؟ ہاں؟ سیب کنے کرتی؟ اشے؟ اشے وہ یکم بوجھے وا۔ اشے من تو یک پارسل کو بھی۔ پارسل کرے؟ ہاں۔ آوا بولی۔ وات بولی۔ شیر نہ کچھ تھا۔ اتنا وجہ شیر نہ ہوتا۔ بن جائیے۔ دیکھو، لے لے، آ دیکھو۔ شیر کھاٹو بھی، شیر کھاٹو بھی۔ نشہ اسی بھائی۔ نشہ تیار ہے۔ ماشاءاللہ۔ فیملی گوں نہ بیت۔ یہ تو تیار ہے، برو۔ خلاص کشگائے؟ 2 گھنٹے جڑا۔ 2 گھنٹے نہیں۔ چچکیں، چچکیں؟ گھنٹہ ہی تھی پورے۔ گھنٹے نہیں تھی۔ گھنٹہ ہی تھی۔ گھنٹے بول تھی۔ تو ٹھیک آ رہا تھی کمو، پدا دیا نہیں تھی۔ کسا تو ٹیم آنا ہے؟ ہاں؟ اوکے، 2 گھنٹے۔ آشتا شروع کتا۔ آشت و بیستی، گھنٹے بیست نہیں ہوتا؟ ہاں، 9 بیستے۔ گڑا۔ پر گھنٹے 20 منٹ۔ من شروع ما آرتا کہ ٹیم ءِ سرا خاص کر۔ چیا کہ ٹیم ءِ سرا۔ چچ کا مانگتا؟ ما بے خود آشت و آشتا۔ آو۔ انو 9 بیستے۔ پر گھنٹے بیستے۔ 20 منٹ تھی۔ سانگا تو شانگا آشت و بیستے۔ گھنٹے بوگا تھی۔ پاسی تو گھنٹے۔ پاسی، پاسی، واجہ پاسی۔ این بنگا ہے۔ دو کو لاگ آئے۔ آمود دھیان نزدیکا۔ اور سیلے دور تمہارا۔ آ۔ بگری دست ءِ سرا۔ آ، اوکے، بچیر موج۔ کڑا، کڑا ہو گئے، کڑا ہے نا۔ یہ کے کو؟ نہ، کوئی نہیں آ جائے گا۔ ہاں، تو بھائی، تو بھائی۔ ہاتھ، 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 ہاتھ پورا، ہاتھ پورا۔ بلے آسا سا کو۔ صبر بلا کن دور کن۔ صبر پورا اما، نہیں اما، کنی۔ اما نہ کاریں۔ آؤ، من نہ آتے۔ لکڑی پہ رہی، چیا؟ جو، جو، میری کو تو بولا کھڑی۔ بولا جان۔ ہر آپا سے صحیح نہ تیار نہ چکو۔ انو نئیں انگا۔ آپ ما انگت۔ بلے آپ تی مور، تی مور کتیا۔ تمیشہ گڑا واقعی۔ تازہ مرگاں، پھر جو نہ چکو۔ شر، انگا دپے بند۔ دپے بند۔ بیر، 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 بیر۔ یا، آپ مان وے نا، آپ مان چیا۔ یہ چون یہ کٹک کے ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ۔ بیار، بیار، بیار۔ یہ بڑی یہ چولے یہ ری۔ یہ رنگ تو یہ پہنے۔ پارٹیاں، بارے ورگ تیاریں نا؟ تیار بوگا۔ تیار بوگا۔ تیار چوکا مرچی وارا۔ مرچی وارے۔ یہ بات کر رہا تھا۔ مرچ کیا تر دا؟ مرچ عبداللہ دا۔ مرچ عبداللہ دا دما۔ راو، راو دیگه۔ ما چے زانیں، ما گو کہ مرچ داتا۔ تو کنگ آرام بدے؟ تو ویڈیو بنائے ٹک ٹاک چو اسپیت ہے؟ ساکسی آئے بھائی۔ ساکسی۔ می واجہ فلٹر یار آوے۔ ہاں؟ فلٹر جنت یار آوے۔ پر فلٹر موبائل یار آوے۔ موبائل یار آوے۔ میں برابر ہے ماشاءاللہ۔ مولا مرچی تیرے۔ ہاں۔ تر مرچ کے دا؟ ہاں، آئی دا؟ ہاں، یک آئی دا تر مرچ۔ فائزہ کریم میں جنگان سنگا۔ ما مشی انشاءاللہ نشتگیں، ورگ تیاری ہیں۔ انتظار ہے۔ ایشا چپ سلی تھا۔ زورے گی۔ زورے کا ماں، زورے کا۔ تو کاشافی؟ تو سکسی آئے اور چیو۔ بڑا یہ ویڈیو کٹ ہے۔ گدے؟ ہاں؟ تو جوڑے۔ تو شر بلے ہاں سی آئے۔ سوال نمبر 1 استاد ہے۔ ٹک ٹاک ءِ سوال نمبر 1 ہے نا۔ اناں دلوئی پیریشم ءَ چاریں۔ مئے ہمشو ورگ، انشاءاللہ شروع ہی نو، ڈوکو ہمشی کشگا نا۔ پاد یار قبلہ مرگے۔ بھائی، سینگ ءَ انگور کن منی کراں۔ مئے کہ رواج ایشی باکلیں کہ ڈوکوئیں پتکگیں مرگیں۔ آ باجی ایشی نورجان، ایشی ما کار۔ ہاں۔ ہمود ورگیں پیپسی ءَ۔ مجروح صاحب، تو چی گوشے؟ مجروح کمنٹ سے بدے۔ ہاں۔ اے سنگتانی لک منت کہ مرچی اتکگاں یک جاگہ اور اے ضیافت خاص ہستیں ملا بلال نام ایں۔ ملا بلال اچھے سمجھتا۔ ملا بلال سے فریش مرگ واجہ کشتا سنگتانی واسطہ۔ چار۔ چار یار۔ اے ما ورگاں گپاں۔ تو ویڈیو وا زانے۔ ما ورگاں بھائی۔ رزق دیما ایر بی، ما زیادہ وریں۔ او انشاءاللہ پدا یکجا بے۔ ماشاءاللہ، مئے ہمیشی پکنک و دیوان گوں اختتام پذیر بوگائیں۔ او اور یکی روگائیں دیم پہ وت۔ بالکل۔ اور شمارا پکنک چون لگ گئے اور نند و نیاد چون گئے شمے؟ باز وش، باز وش، باز زبردست۔ کیمرہ تاری۔ ما چی گناہ کو تو میں نے ما کیمرہ دائے نے۔ تو کم دیم ترا پر تو کیمرہ کے ہمیشہ شرے۔ شریف واہگ گوشی۔ ارشاد۔ کہ کیا داتگ زبان ءِ جند، کیا سوگند وارتا؟ واہ۔ کیا داتگ زبان ءِ جند، کیا سوگند وارتا؟ واہ۔ دلاپا من ہمے ترسا کہ وتی من جند وارتا۔ واہ۔ ہدا زانتیں چہ پیما من دل ءَ را بود پرماتا۔ واہ۔ خدا زانتیں چہ پیما من دل ءَ را بود پرماتا۔ ہاں یار۔ کہ انگو منا تیلانک مدے کہ من پیسرا گورگند وارتا۔ واہ، واہ، واہ۔ واجہ کو پکنک ءَ کو آخری ءَ کو شعر ءَ کو ختم۔ او عبداللہ۔ سلامت بات ئے۔ ویڈیو الم بچارے یار۔ چارگا بے انشاءاللہ۔ دل ترک مکان کو دل و دلی نہیں۔ برابر، ارشاد۔ منت وار۔ کوٹہ شہر؟